Pà i nostri spignifochi. Emu da fà un missaghju pà i spignifochi. Allez, regardez. Allez, regardez, allez. Fighjula di mè. Allez. Emu da fà un missaghju. Emu da passà un missaghju pà i spignifochi. Allora, un picculu basgiucciu par tutti i spignifochi di Ago. I nostri spignifochi, i sustinimi, simi incun eddi, parchì sapeti, sì dumani ci hè qualchissia chì li faci di u mali, a l'hà cù Ghjaseppa è Margarita. È po l'emu da fà rigularizà, parchì noi simi micca rattacci, simi vivi, vechji dipendenti, puttachjoni, è noi difindimi i nostri spignifochi, è viva i nostri spignifochi! Sti spignifochi, è po aghju da fà un basgiucciu spiciali pà Eric Bett, chì hè u me amicu Eric. Allora, Eric, quandu tù veni à veda a zia Margarita, stamani mi sò cumprata una caffittera indè Costa, veni à piglià u caffè cù tutti i spignifochi, parchì eiu aghju avutu u focu cù a me sciaminedda l'annu passatu, è sò tutti cuddati in casa. È sò tutti cuddati, eh? Allora, un basgioni tamantu par tutti i spignifochi d'Aiacciu, di a Corsica intera, di tutti i spignifochi di u mondu, parchì sò una famiglia. U Teatru Nustrali hè sempri incù voi. È i Tarucconi m'ani dettu di dì vi chì i spignifochi sò ghjenti di nobili, sò ghjenti caritativi, parchì sò sempri à u sirviziu di a pupulazioni. Incù i valori, incù i valori, incù i valori. È quiddi chì toccani i spignifochi, toccani à noi. Allez, o figlioli, forza i spignifochi, forza à tutti. Andemu à sculiscià chì prestu. È s'è mi sciappu una ghjamba, ci sarà i spignifochi pà mè. Allez. Basta, o Ghjasè. Allez, teni. Vai, o Ghjasè. Allez, andè. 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 O Ghjasè, affacca mi. Iè, po dopu ci ni rintremu, chì m'ani da dà pà i me spiccè. Aiò. Allez. Allez. Allez.